Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơƀơ̆p hăm dôm lu tơdrong pơlong lăng, ơh sơngon, dah hiong răm lăm chăl arih, dah hlôi tơƀơ̆p dôm lu tơdrong bơ̆l hăl, mưh lăp lu bơ̆n mơn ƀôh nhen thoi kơdih ưh pă đei lui ngeh kơ tơdrong kiơ bơih. Mă khan lơ tơdrong lăm chăl arih 'nâu pơm kơ lu bơ̆n ưh pă lui ngeh, mă lei 'lơ̆ng tơpă kơplah năm chă tơ Kră Yang, lu bơ̆n đĭ jơhngơ̆m dan đon lui ngeh tơ Sư. Păng Kră Yang gơh ăn đon lui pran kơ lu bơ̆n kơplah tơ anih măng mu hloh, wă kơ lu bơ̆n gơh iung hloi păng nuih pran hloh lăm Sư. Năr 'nâu, năr mă 2 khei 3 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Janice Moore hăm kơ̆l ƀai Đon lui hlĭch chrơp. Klo inh đei tơdrong jĭ dêh gah kơsoh, inh mơn ƀôh tơdrong 'noh ưh kơ trŏ, yua kơ sư ưh kơ đei layơ et hơ̆t. Mă khan thoi noh, inh oei lui ngeh khan sư gô đei pơklaih. Kơplah năm hăm nơ̆r Kră Yang, tơdrong tơm gah đon lui lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei pơm kơ inh đei jơhngơ̆m hơđơ̆ng. Bơngai đon lui, sư băt tơpă kơ sư gô đei, tơdrong sư ưh kơ gơh ƀôh, sư kư̆m băt kơ đei mơ̆n. Hêbrơ chăl 11 trong 1. Hêbrơ chăl 11 trong 1 tơblang khan đon lui bơih tơdrong pơkă đei tơpă gah dôm lu tơdrong mă lu bơ̆n ling lang hơmĕng. Noh bơih tơdrong hơmĕng gah minh pôm hnam dơnŏ, gah jơhngơ̆m pran ling lang, jên tơmam tôm mah, dah minh 'nu bơngai bol đei rơih iŏk. Noh yua kơ lu bơ̆n ưh kơ băt pơm thoi yơ, jơnăr păng anih mă tơdrong 'noh gô truh tơ bơ̆n đei. Mă khan inh ưh kơ băt pơm thoi yơ, jơnăr dah anih mă klo inh gô đei pơklaih, mă lei inh ling lang đei đon lui thoi Hêbrơ chăl 11 trong 1. Mă khan jơhngơ̆m pran klo inh roi luch hloh, păng inh ưh kơ băt tơdrong kiơ gô truh thoi yơ dah layơ, inh oei lui ngeh khan sư gô đei klaih praih. Mă lei jơhngơ̆m pran sư rai kơnê̆ hloh, păng tuch luch klo inh lôch. Kơplah 'noh đon lui inh kư̆m huŏng kiơ̆. Jut chăl 1 trong 3 đei chih: Na dang ei inh jing chih pơlung iĕm, wă kơ iĕm adrin ƀiơ̆ păng lui mă kơjăp kiơ̆ dôm tơdrong Ƀok Kei-Dei tơbăt ăn kơ lu bơ̆n kon Sư. Dôm tơdrong Sư tơbăt tôm bơih, ưh kơ layơ tơplih dơ̆ng. Thoi noh na iĕm athei pơjah pơjăng păng lu bơngai mă pơhlŭ pơlung iĕm noh ƀiơ̆. Inh băt kơ inh kăl kơ hơmet đon lui pran wă kơ tơblah dơ̆ng. Mă lei tơpă inh ưh kơ băt wă kăl kơ pơtơm blŭng a đơ̆ng yơ. Na inh đei đŏk lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei 'nâu. Ơ lu 'nhŏng oh mă inh 'mêm kơeng, inh wă kơ iĕm rai đunh rai lui kơjăp dôm tơdrong Ƀok Kei-Dei, tơdrong mă 'lơ̆ng tơpăt. Iĕm athei gơnang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm iĕm krao khan. Iĕm athei kơchăng kơ akâu iĕm kơdih, na iĕm oei ƀôh tơdrong Ƀok Kei-Dei 'mêm kơ iĕm ling lang. Păng bơ̆n athei chang gô tơdrong Kră Yang Yêsu Krist wă ăn kơ bơ̆n arih ling lang ei, yua kơ Yêsu Krist 'mêm kơ bơ̆n. Jut chăl 1 trong 20 păng 21. Trong lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei 'nâu bơtho kơ inh lăm pêng tơdrong gĭt kăl kơ pơm hơđăl rơđah. Mă minh, pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n pơjing hơmet kơdih lu bơ̆n lăm đon lui rơgoh, păng bơ̆n 'nĕ hiơt krao khan kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hưch hanh kơ tơdrong krao khan ling lang, gô mơ̆ng kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ bơ̆n krao khan tơdrong kiơ, krao khan tơgŭm băl tơduă lu kon Ƀok Kei-Dei, dah krao khan kơ tơdrong kiơ nai. Êphêsô chăl 6 trong 18. Mă ƀar, pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n bơwei kơdih lăm tơdrong 'mêm đơ̆ng Ƀok Kei-Dei? Dah iĕm răk dôm tơdrong inh bơtho, lei inh 'mêm kơ iĕm tơpă, wei lăng iĕm khŏm khŏm. Kư̆m thoi inh răk dôm tơdrong Ƀă inh bơtho, na Sư 'mêm kơ inh tơpă, păng wei lăng inh khŏm khŏm mơ̆n. Yôhan chăl 15 trong 10. Mă pêng, pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n chang gô tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang, wă kơ đei tơdrong arih ling lang? Iĕm athei kơchăng kơ akâu iĕm kơdih, na iĕm oei ƀôh tơdrong Ƀok Kei-Dei 'mêm kơ iĕm ling lang. Păng bơ̆n athei chang gô tơdrong Kră Yang Yêsu Krist wă ăn kơ bơ̆n arih ling lang ei. Yua kơ Yêsu Krist 'mêm kơ bơ̆n. Jut chăl 1 trong 21. Đơ̆ng rŏng kơ klo inh lôch, inh đei mơn, inh kơdih thua bơih lăm tơdrong tơblah đon lui. Inh achăng đĭ tôm tơdrong. Mă lei, Kră Yang tơ'blŏk kơ inh gah đon lui nuih pran đơ̆ng klo inh. Gah tơdrong arih krao khan, păng 'mêm mơnat kơ bơngai jŭm dăr kơ sư. Klo inh đei ră roi gah Kră Yang hăm 'bok thây pơgang, bơngai jang pơgang, păng minh 'nu bơngai bơ̆ jang hơpuih hơmet, mă bu bu mơ̆t lĕch lăm phŏng 'bĭch sư. Gĭt tơpă, minh lăm lu 'bok thây pơgang kư̆m đei năm ngôi hơpong păng tơgŭm inh lăm klo inh lôch. Tơdrong 'noh pơm kơ inh đei jơhngơ̆m hiôk. Kơplah inh năm tơ hnam pơgang wei lăng klo inh hơdrol kơ sư lôch, sư roi kơ inh kơ minh tơdrong apo. Mă ưh kơ roi tơ'bôh hơdăl, sư đei pơma 'noh ưh kơ sĭ minh tơdrong apo 'lơ̆ng. Mă 'noh bơih, minh tơdrong mơn băt kơnăl tơpă gah dôm lu tơdrong lu nhôn đei hơmĕng. Sư mơn đei tơdrong tơbăt hơdăl kơ pơm thoi yơ, jơ năr hăm anih. 'Noh bơih, tơdrong mă Hêbrơ chăl 11 trong 1 đei tơ'blŏk: Đon lui hlĭch chrơp jing đei tơpă hăm minh tơdrong hơdăl rơđah arih. Klo inh pơma hăm inh khan sư đei băt tơpă gô kĕ jei. Mă khan 'noh oei hơdai hăm inh dah brŏk tơ Kră Yang wă kơ mơn hlôi kơ đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat đơ̆ng Sư, klo inh oei kĕ jei. Klo inh đei tơblah 'lơ̆ng păng đei kĕ jei lăm tơdrong tơblah đon lui. Inh tơchĕng gah tơdrong apo păng dôm lu nơ̆r sư đei pơma hăm inh. Tơdrong 'noh rei lăm jơhngơ̆m inh minh găr adrĕch đon lui iĕ ioch. Păng đơ̆ng nơ̆r 'noh đon lui inh rai pran. Mă khan oei tơchĕng tơdrong ơh sơngon, tơdrong hiong răm, păng anih rơhông ưh kơ gơh 'bŭ tơ'bĕnh. Inh 'bôh băt oei đei anih đon lui, inh rai pran păng wơ̆ 'lŏ minh wơ̆t dơ̆ng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. 'Bă ơi, mưh lăp đon lui kon jing rơdu rơmơ̆n lăm kơplah ơh sơngon pơmat tat. Mă lei kon lui ngeh kơ Ih bơih. Tơ'ngla gơh pơklaih praih đĭ đăng. Păng lăm Ih, kon ling lang chă 'bôh tơdrong hơmĕng. Apinh Kră Yang tơgŭm kon hơmet tơiung đon lui kơdih rim năr, wă kơ kon rai nuih pran hloh hăm jơhngơ̆m kơjăp gơnang tơ anih Ih. Kon băt kơ ưh kơ đei kiơ mă ưh kơ gơh hăm Ih. Păng đon lui kon mă iĕ ioch thoi yơ kư̆m gơh pơm tơplih tôm tơdrong kơplah kon dan tơdrong lui ngeh tơ anih Ih. Kră Yang ơi, apinh Ih mơnat kơ kon, pơklaih kon klaih praih. Apinh Kră Yang rei lăm kon găr adrĕch đon lui păng tơdrong hơmĕng anih Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Đon lui ưh kơ trŏ noh minh trong yak năm 'bônh. Mă lei lăm trong yak noh, lu bơ̆n ưh kơ layơ yak năm minh trŏ. Tơdah đon lui bôl jing rơdu rơmơ̆n, ưh kơ pran dah nhen thoi lôch bơih. Athei 'blŏk kơ Kră Yang oei ling lang hơdai, gô pơklaih praih hloi păng pơm 'nao dơ̆ng đon lui lăm jơhngơ̆m bôl. Đon lui hlĭch chrơp noh bơih tơbăt kơ dôm tơdrong chang gô mă lu bơ̆n chă tim mă 'bôh. Păng tơpă, Kră Yang gô pơm kơ tôm tơdrong noh jing đei tơpă lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.